Assalamu alaikum, mwangalizi wontsi mdungao taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali. Rehema na amani na zimwendeleni mahalani wontsi mjiparao. Ripara na vano usiku wa leo ile ujo mtekeleziani taarifa habari yatru. Na zinu nde zimada ikao zandana mipanga. Hau mjitoleo ile utsaha uhifadhi ya ulanga ina ujadidisha unyeshi wa iwakazi waishio karibu na ibahari, barnamaji pareo watria ndziani hazi za utria urahafu harumwa umtsanga wa Nyumashiwa. Walabaishani, ngo ukosefu wa vahano vwa ufanya umusomo wa dima, ama bango vya mashababi wajitolea harumwa umva unu. Habari kamili. Muonano wa muhashirisho wa kusudiwa imaulama ya dini nena imamera uhusu imachansho ya iwana nena iwandruwashe walio na hamili ufanyisha harumwa idara ya bavu ya iswiha. Hautrilwa ndziani na idara ya swiha, madhumuni nde utsaha washinde wapare idadi ya iwandru ikao yalazimishiwa wafanye imachansho. Halda Hamidi na Chan Mohamed Elamine wafanya utsatsa habari. Ili hautsaha upara natija njema ulawana na umremwe imachansho, imadhwamana wa iswiha watria barnamaji ya nyumeni ndziani, ne nde ungulidza imarainya ili wahashirisha ulawana na idini ya shiislamu. Yo nde mana ikao umkenti wa uhashirisha uno waka wangulidza mamera, maprefe, makadhi, imadhwamana washulahanao na idini wa imabavu mbali na mbali wa ishisiwa. Madhumuni nde uwana na imabwade mbali na mbali, ne na uwapa nguvu ili wajue wande wahashirishe iwandru walio harumwa imiji yao. Ino namna wajau ya ujadidisha maarifa ulawana na ibarnamaji ya umremwe imachansho ili wajue wavunguze imabwade ya tumpi yao hautsaha iswiha njema ya iwakazi. Ritsahua imamera, ritsahua imaulama wa dini, mareligieux ne wao pia, mana ripara mba wanu wandru ikao wapulikiwa ha nguvu na ikao warongoa harumwa imiji yao. Mfano leo imamu wao hatwibu ahimi mkiri na rongoa kalima, wanadamu watsompulikia, na ikao ino mera ahimi arongoa, wanadamu watsompulikia. Iyo nde mana raona afdhali ya uka ruwahire rijeri rihadisi nao namna rijo shinda hata ruwaswili harumwa imbwana inu. Imadhwamana yanu ngwaonesa utayarifu wao wa ufanya hazi vumoja na imadhwamana wa iswiha ili wawaswili harumwa imadhumunio yao wayatsahao. Rikubali, mana ngerelewao mba iyo hazi miongoni mwa ze hazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arilazimishazo, rudungu nahanisidzana, rambilwa wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, rudungu nahanisidzana maislamu, mana kula wakati ikao mba ngeri nahanisidzanao, wao ndo vanu rujupara manufaa, ne manufaa rialindao harumwa zindrola, ngerilindao wana, na wana wao ngerilindao wana, ijo kamba watsoka na swiha njema, na ikao wana wao ngwa na swiha njema, ne na ikao umma ngwa na swiha njema, vavo ze ibada zatu zontsi pia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngendo azikubali. Uhashirisha iwandru washulahanao na idini ne na imamera, ulawana na umremwe imachansho, ino ndrongo muhimu usoni mwa iwakazi, ili uwatadza na imabwade mbali na mbali. Na ibarnamaji ino itrulwa ndziani na ibarnamaji ya urema imachansho, ne na ibarnamaji ya Compass. Na iyo itsohandisa itarehi 12 ya umwezi uno, ikadze kifu itarehi 18. Harumwa izi hazi zao za utunduzi, igendarmerie ya twaifa ne na ili jeshi la baharini, wande na ufanya hazi zao wana na umrengo izi nyamba ikao nge menguni mwa ulanga wa baharini. Hazi ikao zitoa natija njema ha wakati ikao wande na upara vedeti ikao ikai mingi mru mmoja be wajau buparanwa na nyamba nyengi. Na ivedeti ino ikonda harumwa ishisiwa sha Ndzuani. Maelezo zaidi na Riaduge moja na chef d'escadron Abdallah Ibrahim ikao ino nde commandant wa igroupement ya gendarmerie ya Mwali. Doka juzi rihundru renseignement ya ukaya ngavo meli ilawao harumwa nsi ya Afrika, ritsohuijua, ibale ma clandestin uja harumwa ze bahari za Mwali. Ikao ye renseignement iprécise ndro harumwa bwe la mbao ndele bwe la Nyunyi. Donc, avo garde-côte wende sur place, ili wafanye namna ya ushinda wa intercepter wandru wao. Donc, wende sur le lieu, waparisa vedeti. Ikao ye vedeti iyo, waelewa kailani za waveha vao, waje warenge wandru wao. Donc, harumwa ye vedeti iyo, wahundru ngavo nguo za wana yao. Wauzisa le pourquoi walo sur les zones, wamba vandru ja vanu ngaranzo siku uramuhe renza tunzu wana. Donc, avo kwaja elewana, warenge, watria harumwa ye vedeti hao, wasaisir ne vedeti. Et puis, entre-temps, wakati nda uo uo tsena, waparisa vedeti ikao ikahurenga nyamba, wairenge, wao doko wawana, wandru waka harumwa vedeti waka waili, ikao mdzima wa Shitsamia, shau ya Shindzuani, Pomoni, e mdzima ye wa Shindzuani ya Pomoni. Donc, wawana, washindana yavo, hata mdzima hajivuriza o barini, kau raha katsuoneha. E taratibu da inu uyo, do kaya rike ho barini, rifanye ze patrouille. E mana ngariona kaya ces derniers temps, wandru ngwarenga uze nyamba haku, et puis, e ma clandestin, ngwaja ilia hunu mwela, ba haivunguza, yavo karitsujua ngwaja upulia nda huvi, mana yo réseau ikao kai raha karitsujua nda ntsunda ivi johuzia. Donc, abo karitsina namna ikatsi do ka garde-côte, gendarmerie na parc marin, wandru wabaki ho barini, harumwa ze patrouille. Hazi za utia urahafu ne na utsahua imasaha harumwa umtsanga wa Nyimashiwa zifanyishia harumwa ijuma inu. Hautilwa ndziani ne barnamaji ya Pareo, ino namna ya utsaha uvima imaorifa ya iwanazioni ikao wawasomesa harumwa panza la mwaha. Narudunge wengi wa maelezo. Ibarnamaji ya utsaha utia urahafu be wajau na utoa imasaha ya mipira ya jiparao harumwa umtsanga wa Nyimashiwa, ino barnamaji ijonda na utsaha uhui ulanga be wajau na utsaha ubapicha jema iplage ino ikao yo urengiwa fuvu na wajeni wengi. Banda iwanazioni wa misomo ya ntini yani wa école primaire wakanda na upara msomo ulawana na inamna ya utsaha ufanya iswarafa ya imasaha mbali na mbali ha madhumuni ya utsaha uhifadhi ulanga, na ibarnamaji ijulihana hali dzina la Noé, ishama sha wanazioni wa misomo ya ntini ngwaendelea na utia ndziani imisomo ikao wanda na uyasoma harumwa panza la takdirani mwezi. Ngeri harumwa phase pilote, ikamba ikomo ya quelques jours. Ikomo, après phase pilote ino, riko travail na iwanatsa, riwaeledza sikese swa ino indrini, riwaonesa izi danger zimenyo iswa, na umuhimu wa indrongo harumwa uhayati wa mwanadamu. Ritravaille pour pas mal de choses, rifanya cours za ka théorique, riwavingi baharini, wanda fanya plongée pour waono ulanga wa ibahari namna ulio. Abo leo, rishindiri hadisi na iwanatsa, au dua demande surtout, amba rijertie urahafu harumwa umtsanga wa Nyimashiwa, mana ngwajua, ngwaono imasaha yalio mtsangani vano, ya donc au quotidien na yalatswao tout le temps. Vavo waono amba nge muhimu rijeri toi bandara wale zamba masaha yano yafanya dégâts, surtout déchets plastiques, masaha yano ya mpira ano. Waono muhimu waje mtsangani jeri fanye nettoyage. Harumwa zihazi zao zino, ziwashia hususwani harumwa utsaha utoa imasaha ya mipira, yatsojua yakina hatwari nziro usoni mwa ulanga, hususwani ikao tsojua zimenye zinyumba, ziruhusu izi mfi be wajau na izi nyama za baharini zienshiu. Nge ritiao urahafu, premièrement, amba hau protéger i ulanga. Demana tsena ritiao urahafu o mtsanga watru ujue uke mzuri, rijue wasi rike en paix, rijue rijisente à l'aise hamwa mtsanga watru, plus na waenshiu baharini maorde wasi, wasije wataambiha za shuka za wataambisha. Hamwa izi qualité za déchets rizingaliao, izo de zilio amba zilio plastiki, ngo bona zilio amba za nini, métal. Déchets zilio amba rizilatsao mroni, rizilatsao mavareni, rizilatsao baharini. Wakati mvua yashuka, nge ja gogora zindru zo pia shukidza baharini, nge tazao izi mfi, mana izi déchets izo, izo zifanyiwa na produit chimique. Nge dau i dégager, mfi nge jua a respirer. Angia uwade, jari msikirimi, iritongea uwade wasi, au afu, au zimtraja. Mana kabusi mwanadamu kajua kubala enshi hamwa buhano bulio wala twansama. Uhifadhi ulanga wa baharini be wajau ujadidisha ihifadhi ile hau tsaha ukabili imabadiliho ya ihawa mbali na mbali, ino nge mengoni mwa izi barnamaji za Noé, haungwa mhono na iparki ya twaifa ya Mwali. Iwatia ndziani barnamaji ino, ngwafikiria uidungulia ile hau para natija zijoka njema harumwa imaha yajao. Ama zitaabu wazienshiu de ukosefu wa bahano mahususu bwa ulatsa masaha be wajau na utsaha ufanya iswarafa ya izi bande za masaha zontsi, ino de yatsongesa itaabu ino kaishinda yagauha ulawana na izi nsama zisambaliao babo na babo. Harumwa umva wa ilidima, lidima la jardin, nge le mengoni mwa izi hazi ze za faida ikao mazama mengi yajitolea harumwa ilidima lino, minhum de ishama sha Barakani. Ha upangiha, ha ujimlifu na wandru washe ikao watsahua ufanya izi hazi za jardin. Hazi ikao zo warihusu washindi wajibu imahutajio yao ya kakula usiku. Maelezo zaidi na rianishe pamoja na Twaranti Bura Madini na mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Takdirani maha 12 rangu ilishama la Barakani Plant wajitolea harumwa umva wa ufanya jardin. Wapangiha ha wandru washe 19 ne na wandru wame wanane, ishama shino kawasaza jitihadi ile ha utsaha ubasaua ilidima. Harumwa ilishamba lino, imadhamana wadaho wanu wafanya na ha unyengi za planche, minhum saladi, batata, karoti, ne na zangina. Ulawana na izi hazi zinu, iwanashama wa ishama shino wa ushinda wajibu imahutajio yao kawaida, ulawana na umuhudzo imandini yao. Ha wakati ikao vande vahanu wajitapiliao imaesha, ngwafikiriao ubasaua izi hazi zao zinu. Ulawana na wao, aini hazi ijojua iwatini faida yo muhimu, raha na uvahara mihono. Inde mana ikao wahirao imarainya ne kade mashababi, mazama ne na wangina, wadunge mfano uride wao. Njo benza nihambie mazama ya mbali na mbali, njo benza nihambie mazama uka shindru shirongolo dima, yo ndrongo ikamba yo fai mwanadamu ha nguvu. Yo fai mwanadamu ha nguvu, njo benza nihambie mazama baki, kao wanyatu amba wafanye jitihadi harumwa lidima, jue rike na shahula shenji harumwa insi, jue insi, Ike na shahula maana rangu wakati randisa vano, harumwa wakati uno pia rurongo vanu wandru ngwajua Barakani vanu, mbali, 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 wana mbali, na mbali, tawangazija, waija isabata, tavano nesho shahuya, kamba wasidera shilima. Wao njo benza niwafanye ndrongo namna, hai namna iyo, tabu shahuya, rikena shahuya, ndrongo saidia, jisaidia wasi, risaidie na intsi, na imarainya. De ujua yauka, ishama shino shihandisa zihazi zao ha sibabu ya zinchida wakavolwa na mairanie. Imakati yanu, de lijumba la maendeleo usoni na yankiba ya Fomboni, yani CRDE, dwajitolea ili hau wasaidia harumwa izihazi zao. Msanda uwasaidiao wajitolee harumwa umva unu, ili hau tsaha wana na uburebe wajau, ubasaua yankiba ya intsi, hau tsaha hifadhi njema ya ishahula, shike na maandini yajoka harumwa nukta 100 harumwa 100 ya Shikomori. Maha 45 rangu Sabena ahandisa izihazi zahe za menuiserie harumwa umuji wa Ndrondroni harumwa lijera la Mlejele. Wakati unu, ajitolea hau bayanli mwika walio nayo imashababi ya umuji unu. Maelezo zaidi nariyadunge pamoja na Munibu Amir. Sabena ikao ino mkazi wa muji wa Ndrondroni harumwa lijera la Mlejele ikao ba nge kiasi shiwa maha 50, waye shinda ajibu imahutajio yahe, ulawana na ilimu yahe ikao mba waye fundi wa hazi za miri, ne na hazi za magarando. Ulawana na utaalamu wa imihono yahe, iba ino hau msanda wa izombo zahe ikao zapangiha harabu mshari, perceuse ya mhono, cisaille ne na zombo zangina, waye shinda ande ata fanya meza, mbuzi ya nadzi, ne na zindru zangina, zino pia de harumwa ishiwanda shahe ikao mba shiparohanao ho Ndrondroni. Wala ubesha ni ngobo ukosefu wa mashini za moro, ama waye shinda ande na ufanya lampu za gashi, be wajau na nahau zangina za zuma, mauri mafuba, bila mashini ya soudure. Na ino namna ya uhenesa ukamba waye nge na utaalamu wa ushinda uhenesa ilimu yahe. Hama ufanya i lampu, mafuba, ole utia maupanga muri, mbuzi za nadzi, ta zitanda, na ika mtu aja demande wamu uveleha zindrongo zo. Basi nifanya je, je ne mbe déjà de radzi ya rangu hale, zikarangiya harumwa zi machine raha. Wami tsangia harumwa zi machine, be wanyangu wangia, be wami raha tsangia harumwa zi machine. Sabena aharithi hazi ino, ina bahe ikao mba wajau, waye aka fundi wa hazi za miri. Na waye nge fikirio wajau, aive iwana wahe, be wajau na kakula mru ikao mba ahutajiao ilimu. Hau kaza kifu itaarifa habari yatru, boneso la mavazi litilwa ndziani mfumo tsano yenu harumwa umtsanga wa Nyumashiwa. Ino namna ya ubama uhususia na utamaduni ya mavazi ya nguo ya Shikomori. Wajau, itutungisa iwajini wajau matembezi harimo umuji unu, wajue imavazi yao. Maelezo zaidi nariyadunge mmoja na Munibu Amir. Uvajirima imavazi ya Shikomori yo de yaka baoni harumwa chezo boneso ikao landa na ufanyishiha harumwa umtsanga wa umuji wa Nyumashiwa harumwa lijera la Mlejele. Na uwo utilwa ndziani na i agence ya matangazo ya Mnaracom ha msharikiano na ushababi wa umuji uno. Na ino shabaha sha utsungisa wandru wajue zimila za Shimwali ulawana na imavazi. Ulawana na iwandru ikao watia ibarnamaji ino ndziani, ikao ngwandaliyao wajafanye mapicha ya seri ikao ijohenesa imavazi ya Shikomori ikao amba li seri ino itsopinga lidzina la Dei Mzuri. Bon, normalement, naka wandru wafanya défilé de mode, babo wandru waba opportunité, amba wandru waonese. Mana cinéma au seri, ino tsi shindru shiziao Komori, be ino shindru shitangao harumwa idunia. Yani babo wasi nge riprofiteo, rumie i support ya communication yo, ile pare ruonese shoshilio harumwa intsi yatru. D'ailleurs, de taikara yo na sa, ri préférer rifanye mtsangani, huno Nyumashiwa, parce que nge rina zisiwa, zi îlot, ikao rilio nazo, amba wo tajiri, abo zi îlot zatru, be itsoka représentation ya i liboneso la nguo za shihale, mana wandru washe watso décorewa, watso bozilera yo na zi modi za shinyumeni, au za monze, kakula mnge libre, aja expose modi wangu wahe. De ujua yauka, banda ya imirekebisho ya imchezo boneso lino, umrengo imapicha ya iseri Dei Mzuri, yatsohandisa rangu de mfumo bili ra iba uso harumwa umuji wa Nyumashiwa, na umbojirima imavazi ya Shikomori haswatani ya Shimwali yayo de yajoka abaoni. Ino namna ya ubasaua umva uno. De harumwa i nukta inu de rikamilisha kabisa itaarifa habari yatru. Ama kabla ya wasulahana, nge rimbaoni izi mada ikao zaka zanda na wipanga. Hau mjitoleo ili hau ta hifadhi ulanga ne na umjadidisho umwenshi wa iwandru ikao walio karibu na ibahari, ibarnamaji ya Pareo watia ndziani hazi za utia urahafu harumwa umuji wa Nyumashiwa. Walabaishani ngobo ukosefu wa vahano va ufanya umsomo wa dima, ama imashababi wengi wajitolea harumwa umva unu. Waangalizi watukufu ikao mdunga wa itelevizio ya twaifa, ata va de rikamilisha kabisa itaarifa habari yatru, na wazigari mbushuriyao nimbige barnamaji njema pamoja na itelevizio ya twaifa. Na mkwaheri.